का रूपली का भाई जी? अरे, काले रूपली को फोन आयो तो हांज का। कीरी थी वा के सरपंच को फार्म भरिया मा नाम थी। हउए सरपंच को फार्म भरिया तो के, सोरी सरपंच वणी जाएगा। गांव में आगा तो गांव का सब लोग कहेगा कि सरपंच साहब, सरपंच साहब। अरे, मेरे गांव का सरपंच साहब आया। आओ, आओ बापू, हैं? ई लोगा की बोकड़िया वेचता परिया जादू ती। अणा जादू को खेल चलायो, लोगाए उंदरा वणायो। देखो अणा का कारनामा, हुणी रूपली की बाई। का रूपली का भाई जी, सोरो आयो घरे रोटा वोटा खा गया। अबे अणको मांडो वई गयो, अबे कने लड़ी करवा गई? लाड़ी आणो जावा महीना खान बाद, हैं? लड़ी कर दीधो ने, आज ही नानो बारे समझी रही तो, अबे बड़ो वई गयो यो, रेने घर से चलियो नी। साथी कुटिया कर दो। ए लिपण, साल जो गई? अरे बाजार में साल जो गई? साल, पान वान खाई ने आवा, घणा दन वईया पान खाया ने। हाँ, आओ, आओ जादूगर सम्राट पीरिया। हाँ, थाकीस कमी थी, आई जाओ, आई जाओ, पान खावा लई जारा मारा सोरा है। अतरा दन ती हंडे राख्यो तो ही हर पूरी नी वी थाकी। आओ, आओ, आओ। वणाओ, रोटा भी वणाओ, रूपली की बाई। अरे सम्राट जादूगर आयो आपणे घरे, जीमाई ने मोकलजो भैया, आपणो भाग्य। का रे पीरिया, ए लिपण, थारे जियाजी को फोन आयो तो हांज का। ए का रे, वणाए तने जादू खेल देखा बले बुलाए रे, वणा उंदरो वणे दियो तने। ने घरे भी लाए वणा जीमाड़ा बले। का लिपण, अरु मो दीदी था जीजी। के घणा नाराज वी रहता ई के मो खेल का पया मांग्या देखवा का ने मने पया नी दिया तो मो उंदरो वणे दियो। अरे, अशो करियो तने काम? अरे, जियाजी की तो घणा दन ती मन में थी मारे। मो घणो वी सरकलो सरकलो करता नी। नाम मने वणा गई बांधी। फ्री में जादू खेल देखवा आया वी, हैं। कने तेड़े तो वणाए? मने तो कोई बुलाया कोन तो वणा, मर्जी ते आया वी तो। बड़ो हक जते रहता मारे ऊपर के कोनी, मु तो जमाई हूँ ने फ्री में देखूं। अशो उंदरो वणे ने अशो नसायो नी मने वणाए। अबे जिंदगी भर मो याद रखे वी कि हारो कई वे। ने मिट्ठू भाई सोरो मयो तो मांगू मो। वो कहे तो मारो पूरो आंबो जुड़ियो थाके लिपण। ने आंबो जुड़ियो तो ठीक है। ने ऊपर थी मु वण थी लड़वा गयो तो मो वणने बोकड़ी वणे दियो। ने बोकड़ी वणाए तो वणाए, मो बोकड़ी वणाई ने मो शांति वेसी बीजो 3000 रुपया में। ने शांति का 3000 रुपया खाई गयो। का सोरा, कम काम करो थी ऐसा वेंडारी का। पूरा गांव में बदनाम कर दियो थाने मो। का रे सोरा, ए पीरिया, अरे, अशा वेंडारी का जादू करेगा तो का रे, हगई कुण करेगा थारी? अशो रही जा कुंवारो, गांव में सब लोगा के बटका भरेगा तो सब लोग कोई सोरी वारो देखवा आवेगा, कान भर देगा वणका। के सोरो तो वेंडो है, ने यो करे, ने वो करे, ने कोई हगई नी वेवा देगा थारी। हाँ, ध्यान राख दे सोरा। ए बाई, ओ भाई जी, ती सब लड़ी रहा, मो तो रोटो खाऊं का नी खाऊं? का अशो बाहर चल जाऊं? रोटो खावा ही गिरो कर तू। पूरा गांव में ठगियो तने, खूब पया कमाया का रे। बोकड़ी का 3000 रुपया ने केरिया का पया ने। अतरा तो पया कमाई राख्या तने, होटला में खाओ के। घर का काम करो ही कोनी। वा तरबूज ने काकड़िया ने डोसरा ववाड़ दिया, वणा में पाणता मु करतो फरी रियो, ने अबे खीरा ही बड़ा के मो रोटा खावा दो न खावा दो। रूपली का भाई जी, लिपण तो थोड़ा दिन वहाँ रूपली के वहाँ हारे मेल दो ने। वहाँ रूपली खड़ी वीरी सुनाव में जो प्रचार करा में काम देगा यो। यहाँ गांव में तो घणा रूमा लाई रो है और आपा बदनाम कर देगा। 15-20 दिन वहाँ बाहर रहेगा तो हऊ रहेगा थोड़ो अणको। अणी पीरिया के हंडे भी हंडू सूटी जाएगा तो हऊ रहेगा थोड़ो। समझ लो वई जायो। नी तो यहाँ तो रोज ऐसा कारनामा करे हो हमारा बा। लोगाया आई ने हरूमो दे मो, दांत खाड़े वहाँ बरमा पे पाणी भरा जाऊं जो। का बाई, अरे जीजी सुनाव में फार्म भरी री, सरपंच बले उबी वी री, मो तो कने कही कोन ने। हैं? अरे मु काले जाऊं जियाजी के वहाँ ने मदद करूं वणा की। अरे लिपण, मु भी आऊंगा थारे हंडे, थारा जियाजी, मारा जियाजी, मु भी मदद करूंगा थारी। ए पीरिया, रेवा दे तू तो। थारे भगो तो लिपण ए मी वहां मेल रिया रूपली के वहाँ ने। तू ही चल जाएगा तो और वहां पूरो गांव माता पे लई लोगा ती। और वहां परगाम में वहां की बदनामी करोगा। तू तो रेवा दे नाना। थारे भगो वहां मेल रिया मी कटे। तू मत चल जाजे हंडे। लिपण, मु थारी बारे वाट नारूं, हाँ। था जियाजी के वहां सली मत जा मु छोड़ने। जावांगा तो दो ही जावांगा, नहीं तो कोई नी जावांगा। ये हमारी तो चेतावनी है। बारे वाट नारी रियो हूं थारी। लिपण, कटे सोरा या मत जा हंडे तू। वहाँ कटे मांडो कोनी, कटे सुनाव है। कुण रोटा करने दे अणे सबे? पूरा गांव ने थोड़ी लई जाणो यां तो प्रचार बले। वहाँ की हाउजी और रीशा भरेगा, वहाँ रोटा करना पड़ेगा तो। उनारो साल जो तब त्योहार में कुण जिम्मा था है? तू चल जा खाली। लई जा, लई जा मत कर दे कणे। हाँ। अरे हाँ, हाँ भाई जी, कणे लई जाऊँ मु तो। मु थोड़ी देर बाहर जाई ना आऊं। फिर जिमू बाई मु। रोटा वणे दे इधरू।